Xosə tolışon, ımruj Şuşi, Artsax Respublika. Ğərəboği xaricə vəzorət Vyenna şəhri muzakirə çok zındəy. Ğərəboği xaricə vəzorət ımruj elam kardəşe ki, əvon Ğərəboği monağişə barədə Vyenna şəhri muzakirən çok zındən. Ğərəboği xaricə vəzir votəşe ki, Ğərəboği monağişə bəpe əncəx bə sulhi əsos həl bıbu. Və xəyli çoke ki, Minski qrup elam kardəşe ki, 1994 və 1995-minə soron otəşbəsi şərtnomən bəpe hifz bıbun. Im şərtnomən çı Erməniston, Azərbaycan və Ğərəboği tərəfonku imzo bən və ısətən Ğərəboği tərəf bəpe ım muzakirəndə iştirok bıkə. Boku polisi tolışi ictimai fəal Azər Lerikli Kazımov dəstgir kardəşe. Zaur Sultanovi Boku şəhər polison tərəfo ğətl karde ısət respublikə ictimaiyyəti diğğətədəy. Polisi bı barədə pesoxtə məlumati hiç kəs ğəbul kardedəni. Həmə votedən ki, ım çı polisi tərəfo ijənən qıləy ğətle. Həm tolışi, həmən umumən Azərbaycan ictimai-siyasi hərəkəti fəal Azər Kazımov ki, Feysbukədə de Azər Lerikli Talış nomi iştirok kardedəbe, de ım cinayətə əməli əlağədar status nıvıştəşbe və bə polison Ramil Usubovi ğoçə dastə nomış noəbe. Bı statusi qorə əvşon barde bə polis şebə, əyo bəy xəyli tərs omən ki, əqər ə statusi nımolo, bəvədə bo əyo xəyli bevəc bəbe. Azər ım hədisən mufəssəl ıştə Feysbuk səhifədə nıvıştışe və ğeyd kardışe ki, ə statusi nımole. Çəy maştənə ruji i dastə polison omin iyən əvşon dəstgir karde bardışone bə polis idarə. Isət dı ruje ki, çəyku hiç qıləy xəbə ni. Azadliq.org, Cumhuriyet.net, Azadlıq radiosu və diqəronən bı həxədə məlumaton pevolo kardəşone. Tolışon Sədo qəzeti sərredaktor Rafiq Cəlilov ıştə Feysbuk səhifədə məlumat dodə ki, əy bə Səruxani polis idarə zəng kardəşe, əyo bəy votəşone ki, Azərşon bardə bə seminə məntəğə. Im məntəğədən bə Rafiqi votəşone ki, vardəşonbe, əmo ısət əv iyo ni. Konco be barədə dəğiğ məlumat doəşon ni. Rafiq Cəlilovi bə daxili kon vəzir Ramil Usuboviyən qıləy muraciət vığandəşe ki, polison bəpe çı milli əmniyət vəzorəti generalon taleku ibrət peqəton, bə xəlği zulm kardə və divon qətə əməlonku dast bıkəşon. Həğiğət bə vırədə, zu əbıni zərədə, çətinədə, darədə ğıryət bıkəşonimon, əmə tolışonimon. Şımşi bıjən, ox bıjən, bə deşmeni doğ bıjən, bənə avıyə çəx bıjən, Babəki kəşonimon, əmə tolışonimon. Zındəmon xəyri, şəri, hiç ki bəmə nısıri. Şairə Zulfuğari şeiriyəti şonimon, əmə tolışonimon. Ve bərk bedə sığəband, kom bəbe çəy bığand, qullə vədə dik bımand, həzinom noşonimon, əmə tolışonimon. İlham, çanə hestimon, dı har xəlği dustimon. Iştə roədə rostimon, bədə ro əşənimon, əmə tolışonimon. Çı kandulə şonimon, əmə tolışonimon, əmə tolışonimon. Boku rejim Azərbaycanədə jimonəkə Ğəfğaziyə farson mığdor niyo kardedəy. İroni farsi zıvonə sayt Azariha.org xəbə doydə, Boku rejim Azərbaycanədə jimonəkə Ğəfğaziyə farson mığdor niyo kardedəy və ğədəğə noydə ki, əvon ıştə zıvonədə qəp bıjənın. Çı İroni dıvlətiyə radio-televiziya sazmani çominə kanalı Azərbaycanədə jimonəkə Ğəfğaziyə farson ya taton barədə qıləy yolə doyemon hozo kardəşe ki, əçəy nom Lahic, bə kə əbə dırozə roy. Im doyemonədə Lahicə jiyəkəson bə farsə jurnalistinə farsə zıvonədə qəp jedən iyən ıştə jimon və xıyzononku nəğl kardedən və votedən ki, əyo əvon həmmə farsonin. İqlə piyəjen votəşe, əv 76 sore ki, Lahicədə jiyedəy və xəyli piyedəşe bə İron həm bışu. İroni xəbəəvot elam kardedəy, Azərbaycanədə əjiyə çəmə həmvətənon dılon bəştə vətəninən. Xəyli-xəyli Ğəfğaziyə farson nez bə Boku Lahicə şəhrədə jimon kardedən. Farsə zıvon çı Azərbaycani ə zıvononkuy ki, xətoədəy. Əncəx ə diyə jiyəkəson ıştə zıvonədə qəp jedən ki, Azərbaycani həkimiyət iyən Boku poytəxtiku vey diyəron. Çominə kanalı jurnalist votedəy, çı Azərbaycani dıvləti həkimiyət taton mığdor 24 həzo elam kardedəy. Əmma amerikan təhliləkə Brenda Şefer xəbə doydə ki, Azərbaycanədə to bə 300 həzo taton jimon kardedən. Nəlem ki, nəlem, tı nozəş məkə. Az bə tı aşiqim, oşkuraş məkə. Az bə tı aşiqim, bılbıl bə bıği. Çəbuği bılbıli avaraş məkə, avaraş məkə. Çıron bere ğurbən, səsim dəkardə, yar beri, beri. Dərşer bəror kardə, bəror bikardə, yar beri, beri. Xəbərin çımın ğəzri kıloki, yar beri, beri. Çəndi çən şəv tıro rozə okardə, yar beri, beri. Bohor, bohorə, yar beri, beri. Fəsli bohorə, yar beri, beri. Dili biqərorə, yar beri, beri. Dili biqərorə, yar beri, beri. Esra bəbiyə yar beri beri. Bahar baharə yar beri beri. Fəsli bahar